Alright. Buray, naboboring-boring ako, ha. For today's video, maray pa manggalawa muna kita nguwan. Ta baga nami-miss ko sa pagkaigin-igin ko kadto. Way, baga lang lawa sadi, ah. Ganyan, pati kadi dawon. Tadto, agko lawa. Ay, parak kasakalan, kabig lang, agko pa tong mapis. Ay, baga iba na naman namin yari kadi nguwan. Tadto pa. Ay, lintan ako. Agko pala nagpapakalakaga sa tubig nguwan. Ay, biyong nagkakaraba na pati. Irak man ko pato. Oops, ay, ikaw ba kang mga damay pa eh, kasi sa'yo na naman kadi may salarin. Ay, si Gino na naman kapalan. Ay, kaangap talaga kaya sa pulutan. Mig-inom na naman ini nguwan. Irak man kito. Ano iton? Ay, irak man na pato iton. Ay, ito nga bil ah. Piring-piting na. Ay, irak man kito pato. Biyong pinagsisigbo sito tubig. Biyo pating pigpapapiring-piting, oh. Ay, baga nagkukulag. Di mo doy pagparakulagon, ta malibong, bad di maluto. Bayda, ta pigtanggalan nang bagaybo. Kaangap. Nay, kairak man ko kagsadiri na naman kadi pato, di nadayaan na naman. Mami-mention na naman kadi ko naudaan sa pato. Ay, kaya pala, birthday pala ni Hermano. Ra, ta butangan na tong crispy fry. Kulag-kulagon tadi bighid, ta lang siram kading piprituson. Alright, tadi na. Nagalbutan na bagang bagaybo sa pato. Pinagtatadtad na maga ni Born. Alright, Born. Tadtada, di paglagadi, ah. Tako man iton kuwan, kawoy. So bago kaya, di pigtutong tultul. Bayda lagod ta boi kakiton nagkakakasta pag nagagalbot. Ay, baga nagtitiak igatong. Tara, ay. Biyong pigpapapiring-piting ito pato, irak man, malalanog. Pero ta ako na ro maggiris sa rekado ta. Nganing madali-dali ta nadi. Sursound trip pro muna kita habang naggigiris sa rekado. Silihan ko raw adi nganing suka mga namas sa pulutan, mag-aso anga nga nganing di tolos maabos a pulutan, ta ka mga panok pirmi sa pulutan, ka mga karap. Pakagiris sa sili, maggiris naman kitang tapayas. So pangbutang sa tuyo may patong nakurukod. Kuno di tapayas o carrots, ta mala ka orange baga kadi. Lana kaya kainog, pwede na nganing turtupsion na naman. Imbis nag-abot na si Tibyo, maggisa na raw. Ta sa mga katabang na iba dana, mga nakaturog na gayod. Maray sana nag-abot si Tibyo, kaya nakatabang ako. Palisan na iton Byo, ta paryo man sana. Di ta na pagparaubanan, ta an mga orasan, baga marat na alop ko. Tadi pa, oh, iwanan nganod lang siram kana bighid aan. O, yan na sa jowa nyo. Jowa nyong laging tinutoyo. Alright, arani nang maluto, baga lako pirti ay. Magtangko ro sa prinitos bad naikos na. Ay, di pa man. Siram sana. Alright. Putangan ta nang natok. Siram sana. Biyong nagkikisam-kisam na naman kadi nganod. Magtadtad naman kita otro sa karne pang sinabawan. Nganing pirti a irinuman ta. So, ka mga angap sa pulutan. Si Manoy Edgar, narungog akong nagtatadtad, inong ako kun bad kaya ako na nadali ko na naman sa manok niya. Adi mo abong nagpapadali-dali, ta grabe na kuno alop niya. At ako nang kapresko niya. Nganod na Born maluto man iton, part to kita nganod.